Республикаса юралысь збыльмӧдіс Никита Гарфертлысь кӧсйӧмсӧ. Сыктывкарса шылад школалӧн енбиа быдтас ворсӧ баянӧн. Владимир Уйба тшӧктіс ньӧбны сылы выль шылад инструмент. Дона козинсӧ юралысь нимсянь сетіс республикаса культура министр Гульнара Идрисова. Паськыдджыка висьталас Татьяна Супряткина. Давай, открывай, играй, если будет такая возможность, Никита. Козинъясысь пыр нимкодь, а кор тайӧ дыр виччысяна шылада инструмент, кык пӧвста нимкодь. Баян судзӧдны абу кокни, быд музыкант мӧвпалӧ ворсны «Юпитер» производстволӧн инструментӧн. А колӧ виччысьны сійӧс воясӧн. Весиг черӧдӧ сувтлӧны шылада школаяс. Очередь на год вперед, только под заказ. Черӧдыс во вылӧ пыр, та вӧсна ми весиг мӧвпыштны эг вермы, мый миянлы татшӧма мойвиас. Артмӧ, мый 10 лунӧн заказ вӧлі пасйӧма и вайӧма республикаӧ. Со татшӧм козин, вывті нимкодь миянлы таысь. Никита Гарферт квайт во ветлӧ юркарса шылада школаӧ, ворсӧ баянӧн. Быд сикас конкурсын нин петкӧдчыліс, шедӧдліс наградаяс. Бӧръяыс босьтіс медводдза степеня лауреат ним «Юные дарования» конкурсын. Я желаю в первую очередь всем успехов. Спасибо большое. От имени главы поздравляю вас, Владимира Викторовича Уйбы. Желаю Ме сиа ыджыд вермӧмъяс юралысь нимсянь. Мед водзын вӧлі уна конкурс и уна победа. Ті медбуръяс странаса став регион пиысь челядь пӧвстын. Никита мӧвпалӧ лоны музыкантӧн. Школа бӧрын кӧсйӧ мунны искусствояс колледжӧ, а ӧні дасьтысьӧ кывкутана петкӧдчӧм кежлӧ. Мартын Москваын мунас став мирса конкурс. Комиын вӧчсьӧ ставыс, мед челядь босьтісны вылыс шыпыда тӧдӧмъяс и школаса программа подулын, и содтӧд тӧдӧмъяс да творчество туйвизьын. Глава республики подписал распоряжение, в соответствии с которым Дельфийские игры на территории Республики Коми будут проводиться ежегодно до 2030 года. Юралысь кырымаліс индӧд, код серти Дельфийскӧй ворсӧмъяс кутасны нуӧдны быд во 30-ӧд воӧдз. И та вӧсна лоӧ содтӧд вичмӧдӧма сьӧм оборудование, инструментъяс выльмӧдӧм вылӧ. Таво юралысьлӧн тшӧктӧм серти искусствояс школаяслы юкисны 15 миллион шайт шылада инструментъяс ньӧбӧм вылӧ. Деньга юклісны ӧкмыс муниципалитет костын. Шуам, юркарса школа мӧвпалӧ тайӧ сьӧм вылӧ ньӧбны баян, аккордеон, балалайка да саксофонъяс. Татьяна Супряткина, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал.